Jayp'ukipana, jilata Pablito. Aski jayp'ukipanaya, kullaka Rosita. ¿Kullakamaxa kawkhansa irnaqi? Kullakajaxa Oruro markana irnaqi. ¿Juma jilatamasti? Jilataxa Beni markana irnaqi. ¿Khuri maraxa kawkhansa yatiqayäta? Khuri maraxa UPEA ukana yatiqayäta. Iyawa, jilata Pablito. ¿Jichhaxa kawkhansa maq'ta? Jichhaxa Pollos Copacabana ukana maq'ta. Jilata Pablito, uka chiqa sajuna chililiri q'ipiña manqharuwa uchata. Jisa, jisa, kullaka. ¿Tatamaxa kuna urusa sarxani? Tatamaxa qharüruwa sarxani. Jikisiriwa saraña munta. Jisa, jilata, jikisiri sarasmawa. ¿Nayaxa kuna urusa sarxani? Nayaxa jurpüruwa sarxani. Iyawa, kullaka, jisa. Qillqanitätapi, jikisiñkama. Jisa, jilata Pablito, jikisiñkamaya, walikiya. Aruskipañäni.